Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, añí bála así. Ei video-gá dase cúru turi céc foijjonto saiba, ar video-ar hámaka share diba. Aijja hotá hoiyum de, zin niki añárar Bormar bútore zin niki Mog ókkol asé, ar dase Bárot decór Mog ókkol asé, ítarar babote hotá hoiyum de. Añí dase hoggúa Rekke buli hoóde nái, hoggúa dase Rekke dóri ainní, itará dase bidecóttu tái erá dase zin niki Mog bagi asé, Mog bagiré dase beca beci support goré de dahá zar, ar dase bol dedde híndilla yó dahá zar. Mui ekkán request gorómde zin niki añárar koumor content creator ókkol asó, onorá dase ze ziddúr faro, iddúr leká likít faro, ar dase muke faro, kissú dase zin niki añárar bútore hodún asé, ítararé dase onorá promote goríbolla kucíc goró. Zindilla niki itará bidecór Mog óiba ze, Mog dehé tolla buli zin niki Arkanot Mog asé, hítararé dase ki gorédde, promote gorédde. Tóile yiántu hoggúa dase mui Rekke ókkol dóri ainnám, e Rekke iíne dase ki gorédde onorá agottú só. ရိုဟင်ဂျာအဖွဲ့အစည်း RSO, ARSA, ARA က နိုင်ငံက ရီဂွန်စောတဲ့က ဖမ်းလဲပါတယ်ဆိုလို့ ပြေက သတင်းလာတော့ ဟင်းနေပါတယ်။ ကျွန်တော်က ယင်းသတင်းကို ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ပြောဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံမှာ ဖလုံးရှဲခရင်ကြတဲ့ တက္ကနာမြို့နယ်မှာ ဒီနေ့ ကုလား တစ်ခုပြောမယ်။ အာရင် အာမ အာရင်ကော ချတော့မယ်ဆိုပဲ။ ဆိုတော့ ဘာလိုတယ်လို့ ကြားမှာတုန်း။ ပြီးရင် ရခိုင်ပြည် ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တော၊ ရသေ့တောင်ကို ငါတို့ပိုင်ပါတယ်၊ ငါတို့ပိုင်ပါတယ်ဆိုပြီး ပြောနေတဲ့ကောင်တွေ။ မင်းတို့ရဲ့ ထမင်းကို ကုန်အောင်စား၊ စကားကို ကုန်အောင် မပြောနဲ့။ ဘာလို့လဲ၊ အခု နိုင်ငံခြားမှာ နေပြီးတော့ ထွန်းခင်တို့ အောင်ကျော်မိုးတို့ နေဆန်းလွင်တို့က စူရုန်တဆလုံး နေမနေရတယ်လို့ ပြီးပြီ။ စေ မင်းတို့ကောင်တွေပဲ၊ စေ မင်းတို့ နေလို့ရမှာ မဟုတ်ဘူး။ ငါ ဒါပဲ ပြောမယ်။ အိုကေတယ်နော်။ Ei Moggé ite dase Bangladecor uggwá Mog, Bangladecor Mog óliyo dase itattu dase ekkeda zator than asé dowá. Zator than ziyán niki tuáñttu de añáttu nai. Yián dase itattu asé de ite dase añára ki ki gorí de, eçé kempot ki ki goré de, oinna dase, Ruáingga ókkole ki ki goré de, oinna decór mazé, hín dase, ite dase, segga piyon gorí fare, ziddúr fare híddúr dase, hítarare dase, koumoré buzái dibolla kucíc goré. Ziyán niki tuñí eddo aññí nogoríyaré boi táki. Ehón zudi onorá soódde tákile Arkanor Mog asé de héçe bútore, ehón Arkanor mazé Mog asé de diriya, zitará niki lanna kaim goijjé, héçe ke koum ókkole, héçe dase 50% foijjonto Mog dase Bárot decor óit fare. Bárot dec ín ki ki? Hén goile dase Bangladec, Nepal, India. Hín diyase Mog ókkol guli ere dase, ehón dase ki goijjé de? Ziín niki onorá dekór, itará hodún e decót fonná foriba ze, ziín niki erakutú diyama muya, itará hodún e decót fonná foriba ze, de dase, itarattu ekkeda ziín niki Bormar mazé Mog asé, itaralla than. Kiyólla nizor zat de hítalla arekka de ítarattún dile azu asé de ekkán dase añára Mogor dec banai fariyum falla. Hénkere dase ítarattú ki asé? Than asé. Ki tuñí de añáre iyáre no gorí ítara dase Mog koum ói bade dase yián jinis yián nam gorér. Kintu añáre tuñí de añáre dase boi táki no. Añárattú ziín niki asé, añárattú hodún to asé, ítarare añára promote gorí. Ítarare añára promote gorí, añára zodi promote gorí de táki de dase, ítarattú himmot aibo, ítarattu dase jozba aibo, ítarattu ham goitté beca beci gom lagibo. Ar acá gorí buzí faijjó buli, ei video oboicco share diban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.